हेलो, मां छोना बाबू ने चोचो नी खायो? छोना बाबू, मु यूं कही रह्यो के मोनी टी-शर्ट में कसो लागी रह्यो तो आज? अरे रांडियो लागी रह्यो, रांडियो करम खोला है, आई जा पाणत कर रे, आई पाणी लिख रियो पास। हाँ, आई रो पप्पा, आई रो, आई रो। भाई साहब, काई बताऊं, आज म्हारी जिंदगी को सबती शर्मनाक दन है हो। एक आड़ी म्हारी मोहब्बत वदा वई री है और दूसरी आड़ी लोग मने कही रहा है कि ए मंगलिया, पुड़ी उन्नी ले लेना रे, उन्नी ला, उन्नी ने राते लेता आजे। दादा, जो छोरा 2-2, 3-3 रुपया वाते लड़ाया कर ले, वे भी अबे नवरात्रा में आरती गाई रहा हो, ना मांगू मैं धन और दौलत, ना सोना और चांदी। अरे रुको, रुको, रुको दादा, कहाँ जाई रहा हो? अगर वीडियो थाए देखी लियो है तो चैनल के बटन पर तगारी मारो, फावड़ो मारो, गेंती मारो, वण पे कूदी लाको, वणे भंगी लाको, पर सब्सक्राइब कर दो उन लाल बटन में, प्लीज, इंग्लिश में, प्लीज सब्सक्राइब कर दो यार।